Ya nayanuha tuma nóufuri lun tayanuha nun luagu le óuweihan ya. Óuweihani, kei nabui la Reina Isabela, kei nabui buga uéi le ítagaditi. Nibetigiali, but aniheingua, úchaali ya buga dan duusu hati luma lidan 11, tagunsuna fidioua katón. Que no sé si lidan meme lan buga dan ligía o lárigiñe lan buga tachilaba katón. Lárigiñe. Oh, lárigiñe. Lárigiñe katón. Oh, ok, ok. Entonces sí. Porque máluahana mo katón lun náluahan botosu. Oh, ok, ok. Elegirúna escuela, máisturu. Oh, ok, ok. Ajá. Ida liña buga ti ka beno nu luagu ida liña buga de laguna seha, biaña nega waya su bouei ha kada. Budia ina kada. Ati boti mu bau? 14. 14, ok. Ajá. Aban dimisi, no, gasiu, 21. Iu, 21. Yeah. Escuela en sexto grado, luma profesor Silverio Hernández y Tigres. Ah, ok. Ligíati lachülün aba hetagun mítini, bueno, adüga hamaali sesión hadan máisturu entre todas. Ya. Elegir hamauti cada escuela aban ñeingiñe de esa misma edad, o menos, o un poquito más. Nagu compañera, sí. Ilíaña buin nagiñe, maítagun naña nagu compañera súngubei. Ah, ok. Cierta sigali nasubusiña na, kátaña buin? Hilagua hagía, nuguya, Macaria Manaiza, Ah, ok. Teresa Castro, Ok. Jesús Solórzano, mulato. Buliei buin naha numo, buliei buin naha hiri. Ok, ok. Ok. Ábati hadügünu máisturu botosu, híchaahanu cada alumna. Aban alumna lídangiñe cada grado. Ah, ok. Ajá. Entonces, ñüdün náluaha botosu chülü Duga Machu, lúmagiñe Limungiñe chülü Duga Machu. Éibugatu yagi? Ayi, éibugatiña. Úagili buga busu ni mosu, tuéigiñe Patulu. Ya. Darí liabin ñein, nuguya afortunada, ganánumeti. Ok, ok. Por la ayuda de mis tíos, Leonardo Marín, Isabel Marín. Ok. Nuguya gañoubali. Biánti irumu, aba lai yaba. Ajá. Oh, ok, ok. Aba ya juvenil, ya tenía 18 años sobre 20, 19 años sobre 20. Oh, ok. Ajá. Aba ya elegí una juvenil. Darí liabin nuguya gañé ya. Kame funa na dede. Katu. Nuguya ya afortunado. Ok. Ya lidan bugati sun hingile kati lagabeu buhala lun reina me, kati buga badügübei, ka buga henbei buga kaba lan badüga o kati? Mégutiunu kaba lan nadüga. Ok. Sino que aban armaron wamabui, wahun comedia, lubabui feria patronal. Ya. Bueno, reuniones, ligilisiugu católica, dirigentes bui ha, jóvenes, añahein soltera, añahein casados, pero éramos obedientes para ellos. Sí. Obedientetu buga, pero úati le maganbadi haña ñahaña. Úali gumadi, gumadi. Úali tia, úali. Ligía tia afahabali sun katei, katei la gumadi, aganbati dagi, pero úala gumadi, aha, maganbati gi. Sun hale hembu, bai wagu, bai wagu tu no, obedientetiwa lau. Wachülün meha escuela ñein, wéibuga éisa tagi ligilisirugu, éisa Sandu. Bueno, nihán wa actividades, y no nebene lola wasayahaba, anhein wale maha ñeñe huñu lun hasayaha. Máhaña lun houdin ligilisirugu. Cierto, siga ñüdün ligilisirugu. Aha, ibugati wagía óundatuwa buga con uniforme, óundatuwa. Ya. Pero wele no máhaña lun houdin. Kati grado ñeñedu le fumi? Ka grado ñeñedu? Quinto, quinto ñeñedu. Quinto ñeñedu. Leti segandi? Le segandi, ua na escuela. Aha, ñeñedu nebe colegio, máhaña niduheñu poder lun mantener hamanina. Ya. Aba haliti nagagu. Oh, ya. Sibili wogagu ba niduheñu. Ya. Mati. Ligía ladüga ayuuti lun, ligía ladüga casi ke mahunhali reinado kei le aubei. Wéiti máhali wabasuchu luagu hanasiu amu gürigia luéi wanasiu, luéi wanasiu. Entonces, urarügüti le lun buga le tarihinua aban ibureitu to deñegüdaguatu, to buiti tapotu, buiti tadügüni tidan luba fuendei. Entonces, tugíaba te elegido lun wagía lan representar tani lidan aban feria patronal, lunti hachülürün gürigia, lawangiñe, gusunugati giñe, tubugati giñe, bueno, héihañati gürigia. Entonces, ítarali buga, añati guentó, le amu muché. Amu muché, cambia guentó. Entonces, sí. Ligíati, ligía katei le nofure. O leti ne wayouhali bagana wa, ñübügati bago paso ya. Aha, ñübügati nebelu. Pero wéihali time, ne dia guo na ya sugila ne wayou. Ah, ok, ok. Aha, mesebedina ya. Ya, ya. No, ligíati, ligíati. Ñein lubá nibada tibigua, ditadu lai mutu. Lai ibi. His abanete liabin lun bagagun lun ya. Ok, amu lagi bagaia, but dei gidu agi ala wahaña kora de oro wa fua. Afa musu mai. Bueno, henga, en fin, henga, tiwa nu iña ne. Pero da budi hamu da mu fulosu, henga, bengu giba tiga mai, iña, haba bu megu baña. Megu baña. Masati. Mega itu, mega itu. No, haba dagigi ha gabali. Lagumuhóun le ha gabali, apellido. Mari hageta, buena que buga. Ah, eso. Iyo, picante le. Bueno, no guardo. Bagüra wahadina ñowa? Waya hayata ñowa bugani muka pala afocha lau. Hayano no lo pe. Ladüga Peña tia casi ama bote gigia. Bueno, kabu na gueiti. Hínsieti bugara bulu, hínsieti wada mana lu. O mínsieti bugara te lu liu o hono lu magego. Hasta lugu lidi dua wole ogu limu gu lidi ba dua wole ogu limu gu. Ai, dat negu lama babule taña bugara negu belu papale sele na lu. Aba lasun taña tidan luguna aba lidin mafu, dan me lagiribudun ma, mai ni wogu lidi. Ladüga Peña tamule ma Daniela. Ah, ok. Tamule nagütü Nicolasa. Ah, ok. Ürüwa guñanu. Ah, ok. Tia huñu me buga háguchu. Tia Santiaga Martínez. Ah, ok. Tati Santiago Bermúdez. Bermúdez, sí. Ai, yetu. Entonces, sí, tagüya hañati. Kabu ateliri be Peña. Santos. Oh. Santos Bermúdez. Santos Bermúdez. Hacha de Peña. Lacha go lugo Peña. Oh, madre, ya sa go lugo Peña. Ajá. Hacha bui haye buti ulu. Abati go bole de ago do la wiri ligi. Ai, talebo di katei le tuagu buga. Gura gele. Luagu ne buga talugo honi wa. Katoun ya gumaka. Debía nahi nani bai. O mundo la, o cielo la. Togo ne wa dagabu wa ya. Hásügü lugu hatiu. Anhein na wati na, apse na suza, anhein na, anhein mundo lubéi, o cielo la. Anhein busén hamu nagabude. Anhein edo ina lubéi. Nitia, nagabudutia. Yeni. Yeni sa? Aha. Katu habu chogo de mutu na yabu logu? Giu. Máhati? Ai, finau giu. Máhati insa tibu lu giu la, lacha hagi. Lacha hagi giu. Oh. Ñein tigía lásügübei katei le. Ati ñai, abal da tumutilu. Aba la hásügü galu guentó.